Tunah hian SYC-ah, Siaha piah lawk hian, Tuisumpui thlen hma, SYC hi ṭawngṭaina hmun, ṭawngṭaina Bethel tlâng ti ve zawk mai teh ang, a ni ve a, hi han fang lawk ang vawiin chu. Vawiin hi ni 5 April 2025 a nia. Helaiah hian, aw, helai hi gate a nia, hei gate chhungah ka lut tawh a. Chuan tilaiah hian, hei, tah hian Red House. Chuan tilaiah hian reception counter ni ve leh thung a. Heng laiah hian SYC donation box. Khi lamah han chho ang. Ka ṭawng hi zawi mai thei a. Thiam mai dawn nia, mic ka hmang si lo a. Chuan, ti lampang hian en leh zuai teh ang, thlangah hian, helai aṭang hian han bih zuai teh ang. Hei vawiin chu chhum a tam deuh a. Saw tilaiah sawn Tuisumpui khua a awm a, a lang thei lo. Chuan hei, ruah a tla tlat mai a. Hei in hi, en ula, hei, in ho, in te reuh te ti mai ang. Heng ho hi helai ṭawngṭai tura lo kal ho te an ṭawngṭaina tur vel. Tilai hian ṭawngṭai duh chuan pakhat pahnih pawh an leng, mi panga aṭangin 10 vel chu an leng ang. Chhungah hian an ṭawngṭai thei a. Hei hi pasarih, pasarih a awm a ni hi. Ruah a tla tlat mai a. Buaithlak ve. Vawiin chu khua a chhe ve tlat mai. Chuan tilaiah hian, hei hi, tilaiah hian SYC chapel. SYC chapel biak in. Biak in ti tawh mai ang. Tilaiah hian, aw, hei hi, nikumah khan camping te pawh an nei a, tilai pawh khan kan duty ve a, mi video pawh kha ka dah ve tawh a, in lo hmu tawh mai thei a. Chuan hei, tunah, aw, step a nia, hei in hi keini New Colony KTP ten kan sak mai a ni hi. A fai khawp mai hmun hi. A nuam ngang mai. A chhungah kan lut ve ang. Chhungah lut ve ang aw. Bih ve zuai teh ang. Hei. Helaiah hian an biak in ti tawh mai ang. Biak in ni mai hi. Siaha kohhran hrang hrang te ṭawngṭai turin kalna, kal ṭhinna ni tawh mai ang. Chuan ṭawngṭaina Bethel tlâng, Bethel tlâng ti tawh mai ang, khi lamah khian a awm a. A hla deuh tlat a, khi lamah khian. Khi lamah khian a awm a. Aw, vawiin hi keini New Colony KTP branch ten retreat kan nei a. Hei, kan tam vak lem lo. A thlang lam te bih leh zuai ang aw. Hei. Hei, thlangah hian kalkawng a awm a, Bethel-na tlâng chhohna a nia, khi, khi lamah ka ti tawh kha. Hla ve deuh tlat a, ka chho. Nakin deuhah chho peih te a nih chuan chho ve ang. Cross lian pui pawh a awm a, khi tak hian. Hei, helai nachina ka sawi tawh kha. Keini New Colony KTP branch te kan sak ve mi a nia in hi. Keini branch ngei kan sak mi. Kan thlir ve ang. Hei. A fai e. Fresh khawp mai. He lamah hian kal ve leh ang. He lampang kha chu an hmu tawh a. He lam hi toilet te pawh a awm a. Hei hi. A chu nawm hmel ve. Aw, hei chu, hei ECM KTP New Siaha branch. SYC ṭawngṭai in hawnna. Hei chu hawnna pawh an nei thlap a ni hi, hei. Inthlengna tar ni hi. Hei chu New Siaha ho an sak mai ni ve leh thung a. A nuam khawp mai. He lampang en ve leh. Helai chu mi an awm a, lut lo mai ang. Mawi khawp mai. A, ti zawng kha SYC han kual thei chu ni phawt mai rawh se.